Hǔn nɔ ɖi gbe yǎyá ǎ, è ma ka xo dó ɖě wú ǎ ɔ́, é nɔ ɖɔ kówún ǎ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, Fɔngbe gan xo ɖo Matin Libre TV jí. Nǔ e jɛ ɖo to lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ sɔ́ wá nú mi hwemɛ din tɔn ɖíe. Xó e mǐ ka hɛn wá lɛ́ɛ é ɔ́, ta yětɔn ɖě ɖíe, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi na tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé gbɛ̌ta e è nɔ ylɔ́ ɖɔ toví alɔ ma ɖo adɔ abǐ alin wú lɛ́ɛ é nyí Kɔ́ngo sín to ɔ́ tɔn é ɔ́, yě dɛ hǔn káká lobo wá mɔ hǎgbɛ́ yětɔn e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é, jǐnjɔ́n ayǐ bó to nǔ ɖó kpɔ́ bó wa nǔ ɖó kpɔ́, nukɔn yiyi tíin ɔ́, yě bló kplé mɔ̌hunkɔtɔn. Mǐ yi do tɔn, nukɔn tɔn mi ná se. Mi na tunwun ɖɔ mɛ jlé bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě má ɖu ɖ'é jí bó ná yi gbɛ ɔ́ tɔn ɖě sín tomɛ ɖo Klowasí sín dɔ̌n a? Dlɔ̌ énɛ́ din ɔ́, é ná nyí aɖi gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ, é ná cí xomɛ nú yě ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, é sín dó wěma e è nɔ ylɔ́ ɖɔ vizá ma mɔ yí wú ɔ́, é nyí gbɛ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, yě kpé wú lobo sɔ́ yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn domɛ ǎ. Wɛn ɖé tíin bɔ yě sɔ́ ɖó to ɔ́ jí ɖo yɛkan mɔ̌hunkɔtɔn mɛ, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Xó ɖěvo lɛ́ɛ ɖo mǐ sí bɔ mǐ ná sɔ́ bó sɔ́ gɔ́ nú yě lɛ́ɛ sín ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Zogbɛ́n ɖokpó tá nyɔ́ hú zǐnflú dó hwɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kú dó lǐɛ hwenu ɖó nǔ e un ko ɖiɖɔ mi ɖo lɔ̌nyijǐ-fɔnkan sín ali nu é ɔ́, bɔ̌lu alɔ sɔ́ xoxo ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖo tají ɔ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ sín ali nu ɔ́, mɛ bǐ kó tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé xweyɛ́xweyɛ́ ɔ́, yě ná yi gbɛ ɔ́ tɔn e è nǎ xo ɖo Klowasí ɔ́ sín domɛ, bɔ dlɔ̌ é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé yě yi dɔ̌n, yě wa azɔ̌ titewungbe lě e jɛ xá gbɔn é bó hɛn ɖuɖéjí ɔ́ wá xwé. Dlɔ̌ énɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ná nyí aɖi gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, nǔ e xó ɖɔ ɖe é ɔ́, sín azǎn 23gɔ́ gbe wɛ kó bɛ́ bó ná yi fó ɖo azǎn 27gɔ́ ɔ́ gbe ɖo Klowasí sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Lo ɔ́, Benɛ́ví nyɔ̌nu e ɖó ná yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ lɛ́ɛ, mɛ bǐ kó tunwun nyitɔ́ ɖɔ mɛ jlé agǒjíe wɛ nú yě. Nyɔ̌nu Amazonu mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě kó xo ɖě káká bó ɖu ɖ'é jí ɖo Mɛwigbéjí fí, bɔ ée è nǎ xo bɔ é nyí gbɛ ɔ́ bǐ xwíí tɔn bɔ è nǎ yi Klowasí sín to ɔ́ mɛ é ɔ́, é wɛ kpo din bɔ yě ɖó ná yi do tɔn, bó ko to nǔ bǐ. Hɔnyitɔ́ gbǎsá e nɔ kpé nukún jí dó lɔ̌nyijǐ-fɔnkan xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí é, hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó xó e kan to mǐtɔn kpó to ɖěvo mɛ kpó é, mɛ e sɔ́ Benɛ́to ɔ́ sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo Klowasí sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n é, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ko bló titomɛ e jɛ xá lɛ́ɛ bǐ xwíí, wěma tɛnmɛ tɛnmɛ e sixú bló é, nǔ e sixú to cóbɔ azǎn é lɛ́ɛ wá é ɔ́, è blǒ bǐ, é hwe ɖokpó yětɔn ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ, bó bló dó gan mɛ lě e sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn é ɖo lɔ̌nyijǐ-fɔnkan sín ali nu ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí é. È blǒ énɛ́ bǐ xwíí có ɔ́, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ din ɔ́, yě kpé wú gbeɖé kpɔ́n bó ná sixú yi Klowasí sín to ɔ́ mɛ ǎ mɛ. Wěma e wá to mɛ ɔ́, nǎ nɔ fínɛ́ kpɛɖé có lɛ́ kɔ, ylɔ́ ɖɔ vizá nɛ́ ɔ́, yě mɔ yí ɖo gan tɔn mɛ ǎ, bɔ é zɔ́n bɔ to e nyí Klowasí tɔn é ɔ́, é ɖɔ sɛ́ dó yě. Mɛ nyí nukúnɖéjí Benɛ́to mǐtɔn tɔn é tínmɛ ɖɔ mɛ jlé yě kún ná sixú kpé bó wá ó mɛ, ɖó wěma énɛ́ ɔ́ ma jɛ yě sí ǎ, yě kún sixú wá bó wá nɔ lɔ̌nyijǐ-fɔnkan nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn e nyí gbɛ ɔ́ tɔn sín tɛnmɛ gbeɖé kpɔ́n ó. Hǔn nǔ nya wlí Benɛ́to ɔ́ tɔn din ɔ́, alɔ jɛ wú gbeɖé kpɔ́n ǎ. É ka sín dó gɔnu e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔ sɔ́ xo ɖo to mǐtɔn mɛ fí gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ. Wezun e sixú kán é, afɔ e sixú ya ɖe dó mɛ hwenu é, lě e sixú wa azɔ̌ kpódó nyɔ̌nuví lɛ́ɛ gbɔn, bó kplɔ́n nǔ yě, bó bló nǔɖé nǔɖé xá yě cóbɔ azǎn wá é ɔ́, è blǒ bǐ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, cóbɔ nǔ ɔ́ é cí mɔ̌. É nylá ɖésú titewungbe ɖó lɔ̌nyijǐ-fɔnkan ɔ́ nɔ gbɔn dɔn gbe kplé nú mɛ wɛ. É nɔ lɔ̌nyijǐ-fɔnkan sín nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, é ná nɔ́ wá cá kpódó to sín nǔɖé lɛ́ɛ kpó ɔ́, é cí ɖɔ mɛ jlé lɔ̌nyijǐ-fɔnkan dɔn dó gǔdo wɛ è ɖe ɖɔhun. Benɛ́ví nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, Mɛwigbéjí ɔ́ bǐ sín afɔ zɔn wɛ yě ná nyí ɖo nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ có ɔ́, é wá nyí glǒglótɔ́, ɖó mǐ tunwun ɖɔ mɛ jlé yě yi dɔ̌n ɖ'ayǐ wɛ ɔ́, Benɛ́to ɔ́ kpó Philippines sín mɛ lɛ́ɛ kpó, Danemark sín mɛ lɛ́ɛ kpó, Argentine sín mɛ lɛ́ɛ kpó, yě ná nyí kpékpétɔ́ bɔ ɖuɖéjí ɔ́, é ná wá. Nǔ e nǔnywɛ́ dó nǔnywɛ́ jí bɔ é sixú bló é, titomɛ e axɔ́sú sixú bló xá é bɔ nǔ bǐ dó ganjí é, è blǒ bǐ din có ɔ́, é sín dó vizá nɛ́ ɔ́ wú ɔ́, é nyí gbɛ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mǐ ná sixú kpé wú bó yi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ. Hǔn é nylá ɖésú titewungbe. Hweɖévonu ɔ́, è sixú nɔ to bɔ nǔ bǐ ná nɔ jɛ hǔngbe, bó ná nɔ jɛ gangbe cóbɔ azǎn e è ɖǒ bó ná nɔ yi kpé bó ná sá afɔ anyǔ abǐ bó ná sɔ́ lɔ̌nyijǐ-fɔnkan abǐ to mɛtɔn sín asyá ɖó jǐ ɔ́, é su ɔ́ lé, é ná nyí nǔɖé lobo nyɔ́ ɖésú titewungbe. Hǔn, sɛ́n kpódó wɛn e è sɔ́ ɖó to ɔ́ jí, gɔnu e nɔ kpé nukún dó bɔ̌lu alɔ sɔ́ xoxo ɖo to mǐtɔn mɛ fí é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé émí dó gbe mɛ bǐ, bó dó gbe nú Benɛ́ví lɛ́ɛ, dó gbe nú axɔ́sú, mɛ xo kan ɖéɖé cóbɔ é gló lɛ́ɛ é ɔ́, émí dó gbe mɛ bǐ xwíí. Lo hǔn mi se énɛ́ é ɔ́, mi tunwun nyitɔ́ ɖɔ jlé nǔwiwa mǐtɔn gan é tɔn, lɔ̌nyijǐ-fɔnkan nɛ́ ɔ́ jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín nú mi. Énɛ́ ɔ́, mǐ ná jó dó lo ná sɔ́ xó ɖěvo. Ayihɔn mɛ mǐ ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ alɔkpa alɔkpa wɛ ɖe, bɔ é nyí ɖɔ è yi fɛ bo kpɔ́n sɛ́ dó ɔ́, mɛɖé mɛɖé tíin bɔ mɛɖé nɔ myá, mɛɖé nɔ wi, lo ɔ́ mɛɖé nɔ nyí wěté. É ka ɖo mɔ̌ có mɛ lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ ɖó wuntun ɖé lɛ́ɛ ɖo agbaza wú toka toka bɔ é nɔ ɖo tobo tobo ɖo fí ɖé lɛ́ɛ. Ɖé lɛ́ɛ nɔ wé d'é mɛ, ɖé lɛ́ɛ nɔ myá, ɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ nyí wiwi, bó nɔ byɔ́ agbaza lan mɛ alɔkpa ɖé flɛ́n bɔ è nɔ vɛ́ sín nǔ e bɔ éyá é ná bú sín, kó nɔ bú ǎ, bó nɔ cí tobo tobo ɖo fí ɖé fí ɖé lɛ́ɛ. É nɔ ɖo awa wú, é nɔ ɖo fí ɖé fí ɖé nú mɛɖé lɛ́ɛ. Hǔn, wuntun énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ná byɔ́ mɛ mɛ ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ ɖésú titewungbe. Kézézán ayihɔn mɛ tɔn ɔ́, lě e mɔ yɛ gbɔn mɛ ɖe ɔ́, gbɛtɔ́ mɔ̌hun lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ è sɔ́ ɖó te ná, bónú mɛ bǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mɛ bǐ ɖɔhun wɛ yě cí, yě kún nyí mɛɖé bɔ è nǎ nɔ ɖe ɖó vo ɖo akɔ mɛ ó, é kún nyí mɛɖé bɔ è nǎ nɔ nyɛ́ awɔntín ɖó ta nú yě ɖo akɔ mɛ ó, è nǎ nɔ dɔn yě dó wú ɖi lě e nɔ dɔn gbɛtɔ́ bǐ dó yě wú é ɖɔhun. Hǔn, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ cá ná, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó nɔ ko, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě nɔ hɛn xó bó nɔ ɖiɖɔ kplɛlɛlɛ dó mɛ énɛ́ lɛ́ɛ wú. É nylá ɖésú titewungbe ɖó è kpɔ́n gbɛ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖo gbɛtɔ́ 100 jí ɔ́, gbɛtɔ́ vlafo we ɖɔhun ɖé é jɛ́n è nɔ mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo wǔ ná. Hǔn, yě mɛ e sɔ́ azǎn mɔ̌hunkɔtɔn sɔ́ ɖó te lɛ́ɛ é ɔ́, yě tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé Michael Jackson ɖésú ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn có nukɔn yi mɛ ɔ́, é wá bú. Hǔn, é kún nyí nǔ din bɔ è nǎ nɔ ɖe mɛ lɛ́ɛ ɖó vo alɔkpa ɖé, bɔ è nǎ nɔ kínkɛ́n xó ɖɔ dó yě wú, bó ná nɔ ɖó wǔ zɔ nú yě. È ɖǒ ná nɔ dɔn yě dó mɛ mɛ, bó ná nɔ kpɔ́ xá yě, ɖɔ gbɛtɔ́ jɛ́n yě lɔmɔ̌ yě nyí, bɔ Aklúnɔ gbɛɖotɔ́ é dá. Hǔn azǎn ayihɔn mɛ tɔn ɔ́, è sɔ́ ɖó te bó mɛ bǐ ná tunwun ɖɔ mɛ jlé mɛ énɛ́ lɛ́ɛ lɔmɔ̌ gbɛtɔ́ yě nyí ɖo mɛ mɛ. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi ɖo fí. Un ɖo ɖɔ mi wɛ bǐbɛ́ mɛ ɖɔ mɛ jlé mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yědɛɛ ɔ́, yě nyí gbɛ̌ta e nɔ sɔ́ to ɖé to ɖé sín afɔ sɔ́ ɖó bó kó nɔ jɛ hun dó kplé bó ɖu abǐ kplé bó má ɖu, gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ, gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ dó ná ma mɔ nǔ ɖ'é mɛ to ɖé to ɖé tɔn. Yovógbe mɛ è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ société civile, bɔ è nɔ tínmɛ ɖɔ toví alɔ ma ɖo adɔ abǐ alin wú. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí Kɔ́ngoví, bó ka mɔ ɖɔ mɛ jlé lě e Benɛ́to mǐtɔn yě ɖo nǔ wa gbɔn ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu ɔ́, émí ná yí kpɔ́ndéwú ɖo mǐ sí bó ná yí nǔnywɛ́ bó ná yi zán ɖo to émítɔn mɛ. Yě wá to mǐtɔn mɛ fí taatagbe mǐ dó gǔdo wá yi, mǐ yi do tɔn. Nu yɛ lɛ́ɛ mǐ ná jɛ kpínkpɔ́n, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú. Gbɛ̌ta e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ é ɔ́, yědɛɛ ɔ́ káká Kɔ́ngo sín tomɛ yě gosín mɛ, bɔ yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ nyí nukɔntɔ́ ɖo dɔ̌n, yě mɔ ɖɔ mɛ jlé ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, lě e yě dɛ̌ nɔ dó alɔ gbɛ̌ta ɖé ɖé gbɔn to mǐtɔn mɛ fí, lě e è nɔ hɛn sɔ gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ dó ná ma ka ɖó nǔ ɖ'é mɛ ɖé nɔ jɛ hun toví tosi lɛ́ɛ jí ɖo axɔ́sú gɔ́n ɖo ali énɛ́ lɛ́ɛ nu gbɔn é ɔ́, é nyɔ́ mì nukúnmɛ. Lě dó wɛ zɔ́n bɔ émí hún káká lobo wá Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí é nɛ́, jínjɔ́n ayǐ kpódó wegɔ́ émítɔn lɛ́ɛ kpó bó to nǔ. Nɛ̌ é ka ná bló gbɔn bó wa nǔ ɖó kpɔ́ ɔ́, é wɛ nyí nǔ e myá nukún ɖésú titewungbe ɔ́, bɔ yědɛɛ ɔ́, è ylɔ́ yě ɖɔ CCSC, bɔ yě nyí Kɔ́ngoví. Yě mɛ e nyí mɛ bo yí jǒnɔ yětɔn é, mɛ ɖaxó Faustin Djagba nyí Benɛ́to ɔ́ tɔn é ɔ́, é wɛ yi xó jɛ nukɔn lɔ. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé ví nú émí ɖésú bɔ è gosín káká Kɔ́ngo sín to ɔ́ mɛ, bó hún wá fí, bó ná sixú jínjɔ́n ayǐ kpó émí kpó bó ɖɔ xó, bó to nǔɖé nǔɖé bɔ nukɔn yi ná sixú tíin ɖ'é jí. Azɔ̌ e wa è ɖe ɖo fínɛ́ é kún bɔ wú ɖěbǔ ó mɛ jí, ɖɔ é ɖó zɛ d'é mɛ bó ka ɖó alǒgwé. Armand Vignon e nyí gǎn ɖo Benɛ́to ɔ́ tɔn sín ta nu é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́ lé, è ɖǒ ná nɔ kpɔ́, bó ná sun lě e è nǎ sixú hɛn sɔ gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ e ɖo to mǐtɔn mɛ lɛ́ɛ gbɔn é, nǔnywɛ́ e è sixú ná yě, alǐnnyánú e è sixú sɔ́ ɖó así nú yě, bɔ è nǎ sixú tunwun ɖɔ mɛ jlé á axɔ́sú ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú ɖo tomɛ bɔ yě ɖo nǔ lě lě sín hudó mɛ. Yě lɔmɔ̌ lě e è nǎ nɔ tomɛ gbɔn, bɔ axɔ́sú ɖó ná tunwun yě titewungbe, è nɔ bló titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí xá yěɖée din. É ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn bɔ nǔ e myá nukún bó nyí nǔ myá nukún titewungbe toví tosi lɛ́ɛ tɔn, è nǎ nɔ sɔ́ ná nɔ yi ɖɔ nú axɔ́sú má nyí gbe e ɖɔ yětɔn, è nǎ nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí bónú sinkɔn alɔ ná sixú jɛ wú ɖé din. Kɔ́ngo sín to ɔ́, gbɛ̌ta yědɛɛ tɔn yě sɔ́ ɖó ayǐ ɖo kɔ́nyásun xwe 7 ɖíe tɔn mɔ̌ sín azǎn tɔn 27gɔ́ gbe ɖo Kɔ́ngo to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Yě mɔ ɖɔ mɛ jlé mì ní wá Benɛ́to mǐtɔn mɛ fí. Yě ka wá, mɛ e zɔn yě nu é, mɛ ɖaxó Céphas Germain Ewangui, éyɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, wěgbójínɔtɔ́ adǒdó wɛ mì ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɖo Kɔ́ngo sín to ɔ́ mɛ dɔ̌n, ɖɔ é ko bló xwe 3 mɔ̌ din, bɔ mì ɖo Benɛ́to ɔ́ ylɔ́ sɛ́ dó wɛ ɖo dě ɖo gɔ́nu énɛ́ ɔ́, bónú è nǎ sixú jínjɔ́n ayǐ, bó se mɛɖée gbe, bó ɖɔ xó ɖo nyanɛ nyanɛ gbe mɛ. Ali tɛ́tɛ́ nu wɛ mǐ ka sixú dó alɔ mǐɖée ɖe? Ali tɛ́tɛ́ nu wɛ mǐ sixú nɔ kpɔ́ bó wa azɔ̌ ɖe? Ali tɛ́tɛ́ nu wɛ to we lɛ́ɛ ɔ́, yě ka sixú dó alɔ yě ma ɖe, bɔ nǔ wa dó kpɔ́ kpó nukɔn yi kpó sixú tíin ɔ́, è to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. Ée yě ka ɖɔ xó tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo ayǐjínjɔ́n lɛ́ɛ gúdo é ɔ́, mɛ ɖaxó Céphas Germain Ewangui e nyí Kɔ́ngo tɔn é ɔ́, é wá zɛ hwɛ, é wá tínmɛ xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé, nǔ e yí jǒnɔ émítɔn nǔgbó ganjí ɖ'é jí, adoxo adoxo kún ɖ'é mɛ ó, ɖɔ xó yě ɖɔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, xó e yě ná sixú ɖɔ, bɔ nukɔn yi ná tíin é wɛ. Nǔ e nɔ vɔ́ da é, nǔ e nylá é, fí e yě ɖó nukɔn yi ɖe é, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bó nɔ kpɔ́ bó xo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ gló bɔ nukɔn yi ná tíin ɔ́, yě to énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. Alɔ e yě sixú dó gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ dó ná ma ɖó nǔ ɖ'é mɛ ɖo to mɛtɔn mɛ é, gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ é, kplé bó ɖu gbɛ́ta lɛ́ɛ, nyɔ̌nu gbɛ́ta abǐ dɔ̌nkpɛvú gbɛ́ta ée axɔ́sú ko tunwun tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bónú nǔ e nyí linlin yětɔn lɛ́ɛ ná sixú wá cicɛ mɛ ɔ́, é wɛ nyí nǔ tají ɖésú titewungbe ɖ'é jí. Hǔn xó énɛ́ lɛ́ɛ ée è ɖɔ ɖo fínɛ́ ví nú mì jɛ to émítɔn mɛ ɔ́, mì ná tunwun lě mì ná zán gbɔn bɔ nǔ wa ɖó kpɔ́ ná sixú nɔ te tɛgbɛ ɖo to we lɛ́ɛ sín tɛ́ntin é. Mǐ yi do tɔn nu é ɔ́, mǐ tunwun tlɔ́n mɛ jlé, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná yi Kútɔ́nu xu ɔ́ tó dě. Mǐ ná bɛ́ sín xu ɔ́ tó dun káká bó yi fó ɖó Glexwé gbɔ̌ngbɔ́n tɔ ɔ́ tó. Fínɛ́ ɔ́, mɛɖé mɛɖé tíin bɔ yě dó azava, yě ká nǔ e jló yě lɛ́ɛ kpó gbɔ́ mǐtɔn kpó nǔɖé nǔɖé kpó sɔ́ nyi fínɛ́. Axɔ́sú ko tunwun mɛɖé lɛ́ɛ có é tunwun mɛɖé lɛ́ɛ ǎ. Mɛ e xó lěhunkɔtɔn kan lɛ́ɛ é ɔ́, è ɖo byɔ̌byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, yě ní gosín xu ɔ́ tó. Mǐ yi ayi ɔ́ jí bó kan xó byɔ́ é ɔ́, mi vɛ́ kpɔ́n yɛ lɛ́ɛ. Wɛn e xó ɖɔ è ɖe bɔ hɔnnyitɔ́gbasá e nɔ kpé nukún dó xá e mɛ mǐ ɖe ɔ́ kpó agbankún yi tomɛ kpán wú é ɔ́ sɔ́ ɖó to jí é ɖe ɖɛ̌ mɛ céɖécéɖé ɖɔ mɛ jlé nǔ e nyí bɔ è nǎ ko ɖo mɛ e jɛ agban dó xu ɔ́ tó tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ tún sín wɛ sín tɛnígbe ayidósun xwe e mɛ mǐ ɖe din é tɔn sín azǎn 22gɔ́ ɔ́ gbe ɖokpó. Táatagbe hwelɛ́kɔ ɔ́, mɛ ɖé sɛ́dó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖi sa ayi ɔ́ jí bó mɔ ɖɔ mɛ jlé mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě tɛ́ ko ɖo nǔ yětɔn lɛ́ɛ tún wɛ lɔ kpɛkpɛ bónú hwetɔnnu su ɔ́ ní má hɛn myá myá wá nú yě ó. Yě tínmɛ ɖɔ mɛ jlé mì se xó nɛ́ ɔ́ ganjí ɖ'é jí. Nǔ e xó ɖɔ è ɖe bɔ è ɖo nǎ bló ɖo xu ɔ́ tó é ɔ́, é gosín gbɛɖutɛn e nyí Marie Stella ɖo Kútɔ́nu xu ɔ́ tó fínɛ́ bó zɔn mɔ̌ dun káká sɔ́ yi Glexwé sín xu ɔ́ tó dɔ̌n, bɔ gosín ali ɔ́ tó káká sɔ́ yi xu ɔ́ tó ɔ́, é ná yi nǔjlɛ́kpo nǔwɔntɔn 170 mɔ̌. Lě e hɔnnyitɔ́ ɔ́ ɖɔ gbɔn é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, titomɛ ɖé wɛ nyí bɔ è nǎ bló bɔ é xwedó gbetakɛ́n e è ɖe ɖɛ̌ mɛ tɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bónú nǔ e nyí nǔ bɔ è sɔ́ alɔ sɔ́ dó bló dó ká nyi xu ɔ́ tó lɛ́ɛ ɖěbǔ ma sɔ́ nɔ akpá énɛ́ lɛ́ɛ xwé ó. Ɖo tají ɔ́, nǔ e xó ɖɔ è ɖe lɛ́ɛ nɛ́ nyí nǔ e è sɔ́ gbɔ̌ mǐtán dó bló, nǔ e è sɔ́ bɔngɔ́ dó bló, nǔ e è sɔ́ xwlɛ alǒ atín abǐ ganxɔ dó gbá nǔɖé nǔɖé ná sɔ́ nyi xu ɔ́ tó, bɔ é ɖo xu ɔ́ tó hɛn kwíji tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ ganjí wɛ nyí ɔ́ ɖěbǔ ɖó ná nɔ fínɛ́ ǎ. Lě e do wɛ zɔ́n bɔ è ɖǒ ná nyi kan nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bó bló é nɛ́. Hǔn mɛ e xó lěhunkɔtɔn kan lɛ́ɛ é ɔ́, yě ní yá wǔ yě ɖésúnɔ bó yá wǔ jɛ nǔ mɔ̌hun lɛ́ɛ tún sín jí cóbónú hwenu e ɖɔ è ɖe ɔ́ ní wá. Acɛkpikpa ɔ́, é zɔ́n dó wɛ énɛ́ ó, bó ka ɖo byɔ̌byɔ́ toví tosi lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jlé bǒnínɔ kpódó mɔjɛmɛ e è ɖǒ ɖo wɛn élɔ́ ɔ́ sín yɛkanmɛ é ná zɔ́n bɔ nǔ wa ná sixú nyi dó ganjí. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Xó e wú mǐ ylɔ́ agba mitɔn lɛ́ɛ sá, alɔlókan mitɔn lɛ́ɛ mɛ, atɛ mitɔn lɛ́ɛ jí hwemɛ din e ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ mǐ kó ɖe nɛ́. Sin nɔ kpo ɖo tɔ lo có nɔ mlá tɔká. Bruno Mito, Toussaint Bossa, Jean-Marie Kɛdolú, mǐ dó hwemɛ gbe mì. É yi sɔ.